Pukukpi upina muyuman kay puka kambi ruya. Chi sachaybi ashka aparin kayta machin mikuganun kay muyutaga, pakisha pay kilata shina pakisha machinga mikugan kaywa muyuta. Chi chasna sachaypi kaytaga antiguo rukugunas payna puringawa rishas raykay shamusha kuchushawas mikushka kay kambi muyuga. Chiga payna wasimaga ña saksaklla mikusha paktaga kashkawna. Chi kayga masti chasnaypi shuk runaga pay ambingawa yakuta riushka chayta karuta. Chi chasnaypi yakuta ambisha chi nishka rikusha kaytaga riusha, ñuka warmiraykuga apasha risha, kay kambita sikasha pallasha apasha risha nishka. Chi chasnaypiga yakuta ambisha payga ña shamushka ashkata apisha. Chi apishaga shamusha chayma churashaga masti kambita pallasha mikusha saksakta, chimandaga ñuka warmiraykus pallasha apasha nishka. Chasna nisha pay kambita sikasha, awata sikasha pay kambita pallashka shara kambita. Chiga pallashka washa ña pay iraykumuktashi supayga apishkara. Supay apishaga wanchishka. Chi supay puka kambi yura aka. Chi supayga, chi mana, chi supayga pay chi kambita nishachu mitsasha wanchiraya. Chiga chasnaypiga payga ña chi supayga ashkata pay pallashkaypiga iraykumuktaga wanchishka. Chiga warmiga chapaushka, mana rikurishka, mana rikurishka, mana. Imawashi mana shamun, ña kasnay shamuna mara, inti ña yaykushka. Chi yaykukpi imawashi mana shamun nishka pay, imawashi mana shamun. Chasnay ña tutayashka. Tutayakpiga puñushka, puñusha tutamanta atarisha payga rikungawa shamun. Rikukpiga kambi ruya kasna sapipiga puka shinashi kambitaga pallashkara. Kambita pallashaga maytashi rira nisha rikukpiga kaymaga aycha pay yakuta ambishka aychawas tiyaushka ismuk. Chiga kambi muyulla sirikpi ña kasna makanakushka shinashara ilu, ilu, ilu makanakushka shinashara punlla, punlla. Chiga chasna akpi maytashi mana kaytaga supay chari wanchiraya nishka warmiga. Chiga kasna sanka shashka, kasna sankayga. Ña kasnataga ña punllan, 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 punllan aysasha rika ña chay ichugrisha, wanchisha. Wanchishkata rikusha, alli rikushaga payga voltearishaga rishka warmi. Risha, runagunata rimagrisha, pay karitaga apashka. Chiga payga chasna wanchishka mana das shamuktaga imawashi mana shamun nisha payga wasima yanga chapasha tiyaushka. Chasna kay kambi muyutaga chasna, payna chasna rukugunas mikushkapi pay sikasha mikusha nisha rawtashi chasna supayga wanchigara. Chasna nisha ñukanchi cuentaganawra rukuguna kay kambi muyuta. Chi supay kambi yura paywa alma aka. Pay alma ashatami wanchishkanga mitsashaga. Paywa alma ashatami wanchishkanga mitsashaga payga. Puka kambi amu. Puka kambi amu. Pay ansalla apishaga mana shina mitsasha. Pay chi kambitacha mikunga shamugra, pay imashina asha chasna wanchira, payga ashkatashi pallashkaya. Chasna pallakpi paytaga chasna wanchishka. Ya. This is called puka kambi in Quichua. It's a form of wild cacao. And although people don't make chocolate out of it in the sense that modern Westerners make chocolate, they eat the fruit. And there's a story that's very interesting that she told that captures the dangerous quality of plant people. And she says that there was a man who went out to fish with barbasco, and so he was gonna go out to fish, and He came by a tree of this puka kambi, which was all in fruit. It had lots of fruit, red all around in the tree, and he decided to take that fruit home for his wife. And so he harvested all this fruit, and he went fishing. He came back with his fish. He had his fish there, and he climbed up in the tree and harvested more and knocked all the different fruits down. But then he didn't come home, and his wife was waiting and waiting for him and waiting for him. She went out to look for him, and the next day, she found the fish he had caught at the base of that tree, and the puka kambi fruit scattered all around on the ground. And they looked for him, and they found there's a little creek that went down from there, and there they found his body thrown there. And what had happened is that the person, the supay, or the owner of the puka kambi, in the puka kambi, had not wanted him to take all of the fruit, maybe a little bit, but because it took all of the fruit, it got angry and defended its fruit. It killed the man. And so that's a story that Eulodia knows, that's told about the danger of harvesting the wild cacao fruit. Y nakpi chi cuentora uyasha rukukuna mana ashkara pallanawka? Mana ashkata pallasha, kuchusha upik anawra. Kuchusha. Entero yura? Nda. Entero kuchuk anawra. Kuchukpi ña supay mana. Wañunmi ña, chiga ña. Chiga kuchusha mikuk anawra, payna. Kuchusha, de repentebiga sikasha, ansawata apisha, mikuk. Pero mana ashkara. Mana ashkara. Mitsasha There's a term in Quichua called mitsana. And mitsana is where, it can mean to be stingy, but it means to try to control the amount that somebody else gets. And the trees are mitsaks. They're people that are somewhat stingy with the fruit they give. So she says, interestingly enough, I said, "Well, what should you do? What sort of moral should you take from that on how to harvest puka kambi?" She said, "Well, the old people generally climbed up in a tree and took few of them, or else, more commonly, they cut the tree down. Because if you cut the tree down, you can gather the fruit, but the spirit in the tree dies, and so it can't come against you." So that's an interesting idea, because you would think that people would get maybe an ecological message from that. At least that's how somebody who is an ecologist would like to say the native story worked. But according to Eulodia, the main thing you should learn from that is that you should kill the tree. But I still find that very interesting, because trees, of course, can be generous in giving their medicine and their fruit. But it's interesting that they also have that stingier side, or can have, and which is one of the reasons why I think people cultivate these relations of llakichina and so on. We also saw that idea about, I don't know if I, did I talk to this group about how they dance with the tree? I think I'll have to talk about that on a different occasion, but there are other types of trees that are stingy unless you treat them well, or can harm you unless you treat them well. Kay puka kambi kantar manchari? Mana, mana kantar. Ña. Ña, bueno. Ashka pagarachu. So, bueno, okay, so we can cut that.